Mɛjlɛ́ mi kúdó lěhwenu bó kúdó mɛkpínkpɔ́n kpódó yěyi kpó. É kpé we ǎ, nǔwiwa yɔ̌yɔ́ e mǐ dɔn wá Sedómɔgbɛ jí, bɔ é nɔ kɛ nu dó hunjɛ dó Klísu sinsɛn ɔ́ jí ɔ́ jí ɔ́, gan tɔn wɛ ko lɛ́ xo bɔ mǐ ko lɛ́ kplé. Bienvenue. Doo nú mi. Bonne arrivée. Mi kú abɔ. Bienvenue. Hwɛtɛ́wú Hunsa, nyǐkɔ ce nɛ́. Cóbónú mǐ ná jɛ kplɔ́n égbé tɔn ɔ́ jí ɔ́, nǔɖé ɖe bɔ mǐ ɖɔ wá yi bɔ é byɔ́ ɖɔ mǐ ní bló ɖó kpɛɖé. Mǐ ɖɔ ɖɔ lé kplɔ́n dodó e yovo ylɔ́ ɖɔ apologétique é ɔ́, lé hunjɛ dó Mawuxówéma ɔ́ jí wɛ. É ná cɛ nú mɛkplɔ́tɔ́ ɖaxó Avelɛ́n Xwéɖésí Awele, ɖó é wɛ ylɔ́ mǐ lobo zé ayixa mǐtɔn d'é jí bó ɖɔ lé nǔ e mǐ ka ɖɔ ɔ́, é ka kpé nú a jí. Ɖěe mǐ wá lin tamɛ ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ lé hwɛ tɔn jɔ. Ɖó ényí è jɛ hun dó Mawuxó ɔ́ jí kɛ́ɖɛ́ ɔ́, é kpé ǎ. É nɔ jɛ hun dó Klísu sinsɛn jí lobo nɔ ɖɔ ɖɔ lé Klísu sinsɛn wɛ nyí sinsɛn e è ɖǒ ná sɛn é. Akpáxwé nukɔntɔn ɔ́ nɛ́. Mɛɖě lɛ́ɛ bǐ xwíí nɔ fɔ tú, bó nɔ fɔ gǎ, bó nɔ jɛ dida dó Klísusɛntɔ́ lɛ́ɛ sín xwé gbe jí. Klísusɛntɔ́ lɛ́ɛ ná jɛ hun d'é jí bó ná ɖɔ lé sinsɛn ɖě lɛ́ɛ ɔ́, nǔ e zɔ́n bɔ ali yětɔn ma jlɔ́ ǎ ɔ́, é ɖíe. Nǔ e zɔ́n bɔ ali e Klísusɛntɔ́ lɛ́ɛ sɔ́ é ɔ́, é wɛ jlɔ́ ɔ́, é ɖíe. Énɛ́ ɔ́ ɖó akpáxwé wegɔ́ ɔ́, é wɛ nyí hunjɛ dó Klísu sinsɛn jí lě e Mawuxówéma ɔ́ ɖɔ gbɛn é. Akpáxwé énɛ́ wɛ mǐ ylɔ́ ɖɔ polémique ɖo flansé yovo lɛ́ɛ gɔ́n. Bɔ étɛ́ akpáxwé énɛ́ ɔ́ ka nɔ bló? Mǐ ko ɖɔ wá yi ɖɔ lé mɛɖé lɛ́ɛ ɖo xwé ɔ́ gbe, lobo ka lɛ́ vɔ́ sɔ́ nǔ bó ɖo xwé ɔ́ hɛn dó adu mɛ wɛ. È nɔ́ ɖɔ émí ɖo Klísu sɛn wɛ; lo ɔ́, lě e Klísu ɖɔ è sɛn émí gbɛn é ɔ́, é bló gbɔn wɛ é ɖe ǎ. Kplɔ́n e Klísu ná é ɔ́, é ná wɛ é ɖe ǎ, bɔ mǐ ko ɖɔ xó dó mɛɖé lɛ́ɛ wú wá yi bó jló ná lɛ́ vɔ́ kɛ dó yě wú din ǎ. Hǔn, bɛ́ sín din ɔ́, nú mǐ jló ná ɖɔ xógbe e yovo ylɔ́ ɖɔ apologétique é ɔ́, mǐ ná nɔ́ ylɔ́ ɖɔ hunjɛ dó Klísu sinsɛn jí. Bónú mǐ jló ná ɖɔ xó dó nǔ e yovo ylɔ́ ɖɔ polémique ɔ́ wú ɔ́, mǐ ná nɔ́ ylɔ́ ɖɔ kanxo bónú Klísu sinsɛn ɔ́, é ní mlɛ́ ali e Klísu ɖésú zé ɖ'ayǐ é. Sedómɔgbɛ, mi nú mǎ nɔ kpɔ́ bó wa azɔ̌ éyɛ́, mi kplá mǐ dó. Énɛ́ ma wá yi ǎ cé? Din ɔ́, ɖi lě e mǐ ko xo tɔ́ntɔ́n nú mi ɖ'ayǐ wá yi gbɔn é ɔ́, mǐ jló ná kɛ nu dó kanbyɔ́ ɖokpó égbé, é wɛ nyí ɖɔ: étɛ́wú wɛ zɔ́n bɔ é ka ɖo dandan mɛ nú Klísusɛntɔ́ bɔ é ɖó ná tunwun lě e è nɔ jɛ hun dó Klísu sinsɛn ɔ́ jí gbɛn é? Étɛ́wú wɛ zɔ́n bɔ nǔ énɛ́ ɔ́ dandan mɛ wɛ é ɖe n'i? Ɖo gbɛ ɔ́ mɛ bǐ kpaa ɔ́, sinsɛn lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖe wǒ kogo tɔn, yě ɖe ká mɛ go mɛ, bɔ è hɛn ɔ́, è ná má yě dó akpáxwé we, bɔ akpáxwé nukɔntɔn ɔ́, mǐ hɛn ɔ́, mǐ ná ylɔ́ yě ɖɔ sinsɛn e jínjɔ́n tamɛlinlin jí lɛ́ɛ, bɔ akpáxwé wegɔ́ ɔ́, mǐ ná ylɔ́ yě ɖɔ sinsɛn e jínjɔ́n ta nǔgbó jí lɛ́ɛ. Wlán nǔ sɛ́ dó mǐ: 98 88 98 30. Bɔ étɛ́ ylɔ́ ɖɔ sinsɛn e jínjɔ́n tamɛ linlin jí lɛ́ɛ wɛ mǐ ka ɖe? Mɛ e nɔ sɛn Buda lɛ́ɛ, mɛ e nɔ sɛn Ɛndú sín sinsɛn lɛ́ɛ, mɛ e nɔ bló Taó sín sinsɛn lɛ́ɛ, mɛ e nɔ sɛn nú mǐ tlɛ sɛkpɔ́ mǐɖée ɖo fí ganjí din ɔ́, mǐ ná ɖɔ mɛ e nɔ sɛn Ekanká sín sinsɛn, Rose Croix kpódó nǔ e jɛ gúdo énɛ́ lɛ́ɛ kpó ɔ́, yě ɖě sixú ɖɔ ɖɔ lé sinsɛn émítɔn ɔ́ é jínjɔ́n tan jí ǎ. Tamɛ linlin gbɛtɔ́ tɔn, alǒ tamɛ linlin ɔ́, é sixú nyí gbɛtɔ́ tɔn, é ka sixú nyí ɖɔ yɛ ɖě wɛ ɖɔ dó ayixa mɛ nú mɛ lɛ́ɛ bɔ yě nɔ lin tamɛ ɔ́. Ényí ɖɔ tamɛ ɔ́ linlin ɔ́, é nylá bɔ è hɛn ɔ́, è nǎ mɔ nǔ ɖěbǔ bɔ é ná nyɔ́ ɖ'é mɛ ǎ ɔ́, mɔ̌ ɖɔ wɛ mǐ ɖe ǎ. Éeǒ, mǐ ɖɔ ɖɔ nǔ e ɖɔ wɛ è ɖe ɖo fínɛ́ ɔ́, é kan tan e ɖo yiyi wɛ ɔ́ ɖě ǎ; é kan tamɛ linlin kɛ́ɖɛ́. Bɔ é tlɛ nyí ɖɔ mǐ tɛ lɛ́ wá byɔ́ Aflíka gbéjí mǐtɔn fí, lobo sɔ́ hunsinsɛn e mǐ nɔ bló ɖo Benɛ́ɛ tomɛ é, kpódó e mɛ lɛ́ɛ nɔ bló ɖo Aflíka gbéjí ɔ́ bǐ xwíí kpó é ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ lé, nǔgbó e è nɔ wlán nǔ ǎ, amɔ̌ tan lɛ́ɛ tɛnmɛ tɛnmɛ ɔ́, é jínjɔ́n tamɛ linlin jí, bɔ tamɛ linlin énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě mɛ tawun. Ɖi un ɖótó han Alɛkpéhanwú tɔn ɖokpó ɖo égbé; é ɖɔ ɖɔ lé gbɛmɛ fí ɔ́ su wɛ, bɔ nabí e mɛɖé dó ɖ'é mɛ é ɔ́, nabí ɔ́ wɛ mɛ ɔ́ é nɔ bɛ́. Bó kpi tan ɖokpó, bó ɖɔ lé ɖɔ agbanlín ɖó vǐ ɖokpó, bɔ é yi fá xwé, lobo yi ɖɔ nú fá ɖɔ lé: Nɛ̌ wɛ émí ka ná wa nǔ gbɔn káká bɔ dɛnyagbetɔ́ ahwisú wá ɖo yiyi wɛ ɔ́, é ma ná hu émí kpódó vǐ émítɔn kpó á jí? Bɔ fá ɖɔ n'i ɖɔ lé: Ní yi ba gbɔ̌ yakpá ɖokpó kpódó gbɔ̌ví ɖokpó kpó wá. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́ jɛ́n, dɛnyagbetɔ́ ahwisú ɔ́ lɔ ɔ́, é wá yi fá xwé, lobo yi mɔ fá bó ɖɔ: Nɛ̌ émí ka sixú wa nǔ gbɔn káká bɔ émí ná kpé wú bó ná hu agbanlín ɔ́ kpódó vǐ tɔn kpó é jí? Bɔ fá lɛ́ vɔ́ ɖɔ nǔ ɖokpó ɔ́ n'i bó ɖɔ lé: É ní ba gbɔ̌ yakpá ɖokpó kpódó gbɔ̌ví ɖokpó kpó wá. Ɖěe mɛ ɖokpó ɖokpó yi é ɔ́, mɛ nukɔntɔn e nyí agbanlín é ɔ́, é yi káká é ɔ́, gbɔ̌ yakpá ɔ́ jɛ́n é mɔ; é kpé wú bó mɔ gbɔ̌ví ɔ́ ǎ, bó ka sɔ́ yi jó nú fá. Hwenu e dɛnyagbetɔ́ ahwisú ɔ́ ɖésú ɔ́, é cí te é ɔ́, éyɛ́ xo kan káká é ɔ́, gbɔ̌ví ɔ́ wɛ é mɔ lobo sɔ́ yi jó nú fá. É wá yi akíá mɛ é ɔ́, agbanlín kpó vǐ tɔn kpó ma dǐndín wɛ ǎ é. Bɔ é da tú ɔ́ daa é ɔ́, agbanlín éyɛ́ zlɔ́n bó jɛ zɔ, bɔ vǐ tɔn jɛ kpɛ́n ɔ́ nu. Yě mɛ we lɛ́ɛ wlí jlɛ lobo yi fá xwé é ɔ́, fá ɖɔ: Un ɖɔ mi ní ba gbɔ̌ nɔ ɖokpó, gbɔ̌ vǐ ɖokpó. Hwɛ a yi ba nɔ wá, nɔ ɖě a ba wá ɔ́, énɛ́ hǔn, a gǎn e. Ée dɛnyagbetɔ́ ahwisú ɔ́ lɔ yi dɔn é ɖɔ: Hwɛ ɔ́, a yi ba vǐ wá? Hán, é ma nyí nǔ e a ba nɛ́ e, hɛn a ka hu agbanlínví. Nǔ énɛ́ din ɔ́, é nyí nǔ din bo jɛ, bɔ a hɛn a yi mɔ fá ɔ́, bó ná yi mɔ agbanlín ɔ́, bó ná mɔ agbanlínví a, bó ná mɔ gbětɔ́ ɔ́ a? Xɛxó wɛ, lo é ɖó nǔnywɛ́ tawun ɖó é ɖɔ ényí ɖɔ ɖě a dó ɖ'é mɛ ɔ́, é wɛ a nǎ bɛ́. Bɔ nú mɛɖé ma tlɛ tunwun énɛ́ gbeɖé ɖ'ayǐ ǎ, bó ɖótó han énɛ́ ɔ́, han énɛ́ ɔ́ hɛn nǔnywɛ́ ɖésú tawun. Un tunwun nú fá han wɛ ǎ, un tunwun nú du han wɛ ǎ. Amɔ̌, é hɛn nǔnywɛ́. Tamɛ linlin jɛ́n ka wɛ sín nǔ e ɖɔ wɛ mǐ ɖe ɔ́ nɛ́, é nyí nǔ bó jínjɔ́n tan jí ǎ. Sinsɛn akpáxwé wegɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě jínjɔ́n tan nǔgbó jí. Zaanɖé din ɔ́, un ɖɔ tan, bɔ é kpi fá tan, bɔ un ɖɔ tan énɛ́ kún nyí tan nǔgbó ó, amɔ̌ tan énɛ́ ɔ́, é ɖó nǔnywɛ́. Ɖě tɔn lɛ́ɛ ɔ́, sinsɛn ɖě tɔn lɛ́ɛ e ɖɔ gbé un ja din ɔ́, yě jínjɔ́n tan nǔgbó jí. Tínmɛ tɔn nyí ɖɔ lé, hwenu e yě ɖo yiyi wɛ ɔ́, tan ɔ́ lɔ ɔ́ ɖo yiyi wɛ. Bɔ yě mɛ atɔn wɛ: Jwifu lɛ́ɛ sín sinsɛn, Klísu sinsɛn kpódó malɛ kpó. Sinsɛn atɔn énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, nú è sɔ́ wěma yětɔn ɔ́, è nǎ mɔ ɖɔ lé, tan ɔ́, é tɛ́ dó yě wú kpɛɖé. Kpɛɖé ka wɛ ǎ, é tɛ́ dó yě wú tawun wɛ. Lo ɔ́, nú mǐ sɔ́ malɛnu lɛ́ɛ sín sinsɛn ɔ́, nǔtɛ́ jí wɛ è nɔ gbɔn bó nɔ yi sɛ́xwé ɖo malɛ mɛ? Nǔ e jí wɛ è nɔ gbɔn bó nɔ yi sɛ́xwé ɖo malɛ mɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě ka ɖó kancícá ɖé kpódó tan e jí wɛ alǒ tan e ɖo malɛwéma ɔ́ mɛ ɔ́, bó tɛ́ dó malɛ wú ɔ́, tan nǔgbó énɛ́ ɔ́, è ka ɖó cícá ɖé kpó é kpó a? Éeǒ! Nǔtɛ́wú wɛ zɔ́n bɔ mǐ ná ɖɔ éeǒ? Ɖó mɛɖé ná yi sɛ́xwé ɖo malɛ mɛ ɔ́, nǔ ɖěe a nyɔ̌ wa é ɔ́, é wɛ ná kplá we bɔ a nǎ yi sɛ́xwé. Ényí ɖɔ a nɔ wa ɖagbe ɔ́, Mawu ɔ́ ná wá da ɖagbe ɔ́, bó ná da nyanya, bó ná kpɔ́n ɖě tɛ́ ɖo aga nú ɖě a jí. Ényí ɖɔ ɖagbe su hú nyanya ɔ́, a nǎ yi sɛ́xwé. Ényí nyanya su hú ɖagbe ɔ́, Ala ná sísɛ́ we dó zo mɛ. Hǔn, tan e ɖo malɛwéma ɔ́ mɛ ɔ́, é nyí nǔgbó oo, é ma nyí nǔgbó oo, nǔ e nɔ dɔn mɛ bɔ è nɔ yi sɛ́xwé ɔ́, lě e è nɔ mɔ hwlɛngán gbɔn ɖo malɛ mɛ é ɔ́, é kan tan ɔ́ nyí nǔgbó kpó é má nyí nǔgbó kpó ǎ. Nǔgbó ɔ́, malɛnu lɛ́ɛ ɖi nǔ ɖɔ tan e è kpi nú yě ɖo malɛwéma yětɔn mɛ ɔ́ nǔgbó wɛ. Amɔ̌, é má tlɛ nyí nǔgbó ɖ'ayǐ ǎ ɔ́, jǐkú ɔ́ gɛ́n ná ɖu ablǒ; é má lɛ́ kú ǎ ɔ́, gɛ́n ná ɖu ablǒ. É má kpo Jwifu lɛ́ɛ sín sinsɛn ǎ é kpódó Klísu sinsɛn kpó ǎ cé? Ní mǐ sɔ́ Jwifu lɛ́ɛ sín sinsɛn ɔ́, sɛ́n ɔ́ jí wɛ é jínjɔ́n mǐ ná ɖɔ sɛ́n nǔ atɔn wǒ atɔn e ɖo akɔjɛwéma xóxó ɔ́ mɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě jí wɛ é jínjɔ́n. È ka ɖɔ sɛ́n ɔ́, è ɖɔ Mɔyízi. Nú è ɖo nǔ ɖěbǔ ɖɔ wɛ káká, bɔ Mɔyízi ɔ́ è ɖe e sín mɛ hǔn, Jwifu sinsɛn ɔ́, é húzú amaxaya bɔ è hɛn ɔ́, è nǎ fún nyi gbě. Hǔn é ɖɔ mǐ ɖe wú káká káká bɔ a ɖe xlɛ́ ɖɔ lé, Mɔyízi ɔ́ kún tlɛ ɖe káká hwɛ̌ cóbɔ é ná yi ɖo sɛ́n ɖě yí wá wɛ ɖo Mawu sí wú ɔ́, é bló ɖɔ fofó, alǒ ényí mǐ tɛ́nbɔ́ káká bó ɖe xlɛ́ ɖɔ lé, Mɔyízi ɔ́ kún tlɛ nyí Ebléenu ó lé, Ejípunu wɛ n'i ɔ́, é bló ɖɔ Mawuxówéma ɔ́, é ɖó adingban. Ée é ka ɖó adingban ɔ́, ma sixú kpé wú, lobo mɔ nukúnnú jɛ mɛ e nyí Eblée ɔ́ mɛ dó vo nú mɛ e ma nyí ǎ. É ma sixú kpé nukúnnú énɛ́ wú bó mɔ jɛ nǔ mɛ ǎ hǔn. Nǔ e mɛɖé ma sixú yi kpɔ́n ɖɔ nǔgbó wɛ a jí ǎ ɔ́, é wɛ mǐ ná ɖi n'i a? Hǔn, adingban jɛ́n nɔ ɖó bó ɖo te nɛ́. É wɛ zɔ́n bɔ ényí è ɖe Mɔyízi sín mɛ hǔn, Jwifu lɛ́ɛ sín sinsɛn ɔ́, é jɛ ayǐ. Nǔ e ɖɔ un ɖe ɔ́ nɛ́. Sédomɔngbɛ, mi nú mǎ nɔ kpɔ́ bó wa azɔ̌ éyɛ́, mi kplá mǐ dó. Nú mǐ byɔ́ Klísu sinsɛn ɔ́ mɛ ɔ́, énɛ́ ɔ́, kpaɖaɖa wɛ lɛ́ ɖe mɛ. Ényí é ɖɔ Klísu kú ɖó gbɛtɔ́ lɛ́ɛ sín hwɛhuhu sín ta mɛ. Nú mǐ sɔ́ Hlɔ̌manu lɛ́ɛ sín wěma, ta atɔngɔ́ ɔ́, xamɛ wǒgɔ́ ɔ́, é ɖɔ lé: Hwɛjijɔnɔ ɖěbǔ kún ɖe ó, ɖokpó géé yǎyá tlɛ ɖe ǎ. Bɔ Mawuxó ɔ́, é ɖó nukɔn yiyi, bó yi jɛ xixa mɛ ko atɔ́ɔ́n nukún ɖokpógɔ́ ɔ́ mɛ dɔ̌n, bó ɖɔ lé: Gbɛtɔ́ lɛ́ɛ bǐ wɛ hu hwɛ, bó ɖó mǐ ma ɖo susu e Mawu nɔ ná mɛ é mɛ ǎ. Din ɔ́, é lɛ́ vɔ́ ɖó nukɔn yi bó ɖɔ lé: Amɔ̌, yě bǐ wɛ è nǎ hwɛjijɔ vɔ̌nu gbɔn Jezu Klísu e nyí Mɛhwlɛ́ntɔ́ ɔ́ sín nǔɖiɖi n'i dó ali. Hǔn, ényí mɔ̌ ɔ́, nɛ̌ wɛ yě ka ná mɔ hwlɛngán gbɔn, nú yě má ɖi nǔ ɖɔ émí nyí hwɛhutɔ́ ǎ? Nɛ̌ wɛ yě ka ná ɖi nǔ ɖɔ émí nyí hwɛhutɔ́ gbɔn, nú yě má ɖi nǔ ɖɔ hwɛ ɔ́ byɔ́ gbɛ ɔ́ mɛ lě e Mawuxówéma ɔ́ ɖɔ ɖɔ é byɔ́ gbɛ ɔ́ mɛ gbɔn é ǎ? Mi mɔ a? Ényí ɖɔ nǔ e tɛ́ dó tan wú énɛ́ ɖo Mawuxówéma ɔ́ mɛ ɔ́, ɖě má nyí nǔgbó ǎ hǔn, Mawuxówéma ɔ́ sixú nyí nǔgbó ǎ. É gló nɛ́. Wlán nǔ sɛ́ dó mǐ: 98 88 98 30. Nǔgbó nǔgbó mɛ ɔ́, mɛ e nyí mɛ, bó ɖo zɔga, bó ɖo gǎ dá sɛ́ dó Klísusɛntɔ́ lɛ́ɛ sín xwé gbe wɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě tunwun nǔ énɛ́ ganjí. Yě tunwun ɖɔ lé, ényí ɖɔ émí hɔn Mawuxó ɔ́ sín ɖɔ lɛ́ɛ nyi gbě ɔ́, mí hɛn nǔ e ko gbɛ́ nyí tan ɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, bó tɛ́nkpɔ́n bó ɖe xlɛ́ ɖɔ lé tan ɔ́ lɛ́ɛ kún nyí tan nǔgbó ɔ́. Énɛ́ ɔ́, mɛ lɛ́ɛ yě hɛn ɔ́ è nǎ ɖe xlɛ́ van ɖɔ lé, ényí ɖɔ nǔ e yě hɛn ɔ́ è nǎ yi xo kan tɔn kpɔ́n ɖɔ nǔgbó jɛ́n wɛ nyí a jí bó ná tunwun ɖɔ nǔgbó wɛ alǒ adingban wɛ ɔ́, nú mɛ e nyí mɛ bo wlán Mawuxówéma lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖó adingban ɖó énɛ́ lɛ́ɛ jí ɔ́, nɛ̌ wɛ nǔ e gbɛtɔ́ ma ka sixú yi ba do ná bó ná tunwun ǎ ɔ́, bɔ yě ɖɔ dó Mawuxówéma ɔ́ mɛ ɖi Jezu nyí Mawu ɖɔhun lɛ́ɛ ɔ́, nɛ̌ wɛ mǐ ka ná wá ba do ná gbɔn, bó ná sixú tunwun? Mǐ sixú tunwun ǎ. Hǔn, ényí ɖɔ a ɖó adingban ɖo nǔ e mǐ sixú ba do ná bó ná tunwun ɔ́ sín ali nu ɔ́, a sɔ́ sixú wá ɖɔ nǔgbó ɖo nǔ e mǐ ma sixú ba do ná ǎ sín ali nu ǎ. Hǔn a sɔ́ jɛ xá ǎ. É wɛ zɔ́n bɔ yě nɔ ɖo kan xo wɛ bo nɔ ɖɔ lé, Bǐbɛ́mɛ sín wěma ta nukɔntɔn ɔ́ sɔ́ yi 11gɔ́ ɔ́, mǐ ná ɖɔ: Oo, lě Mawu dó gbɛ ɔ́ gbɔn é wɛ a? Lě hwɛhuhu byɔ́ gbɛ ɔ́ mɛ gbɔn é wɛ a? O Nowée wɛ a? Ablaxámu wɛ a? Nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí ɔ́, ɖé tan kpowun wɛ, xɛxó wɛ bɔ è ɖɔ. Nú hwɛ ɖi ɖɔ nǔ énɛ́ nyí xɛxó ɔ́, é bló ɖɔ nǔ e kpo lɛ́ɛ bǐ xwí ɔ́, xɛxó wɛ. Hǔn è sɔ́ sixú ɖó jiɖiɖe dó Mawuxówéma ɔ́ wú ǎ. É wɛ zɔ́n bɔ yě nɔ́ ɖo kan xo wɛ lé, Luki ɔ́ é kún ɖɔ nǔ ɔ́ ganjí, é kún kpi tan Jezu tɔn ɔ́ ganjí ɖó Luki sín wěma ɔ́ mɛ ó, ɖó é wa nǔ nyi do. Ɖɔ nú yě tɛ́nkpɔ́n bó ɖɔ mɔ̌ bónú hwɛ ɖi nǔ nú mɔ̌ ɔ́, a tlɔ́n lé a? Nú é má kpé tan wú bó kpi ganjí ǎ ɔ́, nǔ e kan Jezu bó nyí gbigbɔmɛ sín nǔ ɔ́ nɛ̌ ká sixú ɖɔ ɖagbe tɔn gbɔn? Nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, nǔ tají wɛ é nyí, bɔ yě tunwun. É wɛ zɔ́n bɔ yě nɔ́ ɖo asyɔ́ví dó glɔ̌ nú tan xó ɔ́ wɛ ɖo Mawuxówéma ɔ́ sín ali nu. Din ɔ́, un jló ná kan nǔ ɖokpó byɔ́. É ka nyí ɖɔ nǔgbó wɛ nyí bɔ yě ká ɖo ɖiɖɔ wɛ ɔ́ lo? Mawu sɛntɔ́ Klísu sɛntɔ́ ɖokpó ɖokpó ɖó ná lin tamɛ énɛ́ bó ná ɖɔ é ka nyí ɖɔ nǔgbó ɖɔ wɛ yě ɖe ɔ́ lo? Alǒ nǔgbó ɖɔ jɛ́n wɛ yě ká ɖe a? Ényí mǐdɛɛ lɛ́ɛ wɛ nyí mɛ nukɔntɔn e ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́ kanbyɔ́ wɛ lɛ́ɛ a? Mɛ gěgé ko kanbyɔ́ bɔ sin ɔ́ nyí ɖɔ éeǒ, éeǒ ɖě e ɖɔ é ɔ́, è ɖɔ dó tó towe mɛ lɔ ɔ́, tó towe ná wú wɛ. Din ɔ́, ényí a ma ka tunwun lě e a nǎ yí gbe nú mɛ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ gbɔn ǎ ɔ́, nɛ̌ wɛ, alǒ nú a ma tunwun nǔgbó ɔ́ ǎ ɔ́, nɛ̌ wɛ a ka ná sixú yí gbe nú mɛ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ gbɔn? È ɖɔ kpɔ́n a ma gbɔ ɖɔ ɛɛn bó ná yi xwé gbe, a yi xwé gbe kpɔ́n ɔ́, a gbɔ xwedó yě bó bɛ́ sinsɛn yětɔn. Tɔ́ ce wɛ nɔ dó lǒ ɖé bó nɔ ɖɔ lé é nɔ zogɔ́n bó ji wě nɛ́. A sixú nɔ zogɔ́n bó ji wě ǎ, é nyɔ́ ǎ. Énɛ́ wú wɛ zɔ́n bɔ dandan mɛ ɔ́, Klísu sɛntɔ́ bǐ ɖó ná tunwun lě e è nɔ wa gbɔn, lo nɔ jɛ hun dó Mawu sinsɛn e Klísu hɛn wá nú mǐ ɖokpó géé bɔ xó fó é ɔ́, è nɔ jɛ hun d'é jí gbɔn é ɔ́, è ɖǒ ná tunwun. Se dó mɔ gbɛ, mi nú mǎ nɔ kpɔ́ bó wa azɔ̌ éyɛ́, mi kplá mǐ dó. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, nú mǐ ná sɛ sin xwe nú xó e mǐ ɖɔ égbé ɔ́, mǐ ná ɖɔ ɖɔ nǔ e yovó nɔ ylɔ́ ɖɔ apologétique ɔ́, mǐ jló ná ɖɔ xó tɔn bɛ̌ sín din ɔ́, mǐ ná nɔ ɖɔ ɖɔ hun jɛ dó Klísu sinsɛn jí. Ényí mǐ jló ná ɖɔ polémique xó ɔ́, mǐ ná nɔ ɖɔ kanxo bónú Klísu sinsɛn ɔ́, é ní mlɛ́ ali e Klísu ɖésú zé ɖ'ayǐ é. Nǔ wegɔ́ e mǐ ɖɔ é ɖíe: Mǐ ɖɔ ɖɔ ényí mǐ sɔ́ sinsɛn e ɖo gbɛ ɔ́ mɛ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, mǐ hɛn ɔ́ mǐ ná má yě dó akpáxwé we. Akpáxwé ɖokpó nyí sinsɛn e jínjɔ́n tamɛ linlin lɛ́ɛ jí é, bɔ akpáxwé wegɔ́ nyí sinsɛn e jínjɔ́n tan jí lɛ́ɛ. Bɔ sinsɛn e jínjɔ́n tamɛ linlin jí lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖó nǔɖé kpódó tannǔgbó lɛ́ɛ kpó ǎ. Mɛ énɛ́ e ka lɛ́ ɖó sinsɛn mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ lɔ ɔ́, yě tlɛ ɖó fí ɖé bɔ é nyí ɖɔ yě nɔ jɛ hun dó sinsɛn yětɔn jí ǎ, yě nɔ ɖɔ nǔ e yě ɖi ɔ́ kpowun bo nɔ ɖidó wɛ. Mǐdɛɛ élɔ́ lɛ́ɛ wá ɖo hun jɛ dó sinsɛn mǐtɔn jí wɛ ɔ́, é sixú wá ná yě tamɛ linlin bɔ yě lɔ ɔ́ jɛ nǔ ɖě ɖɔ jí bó ɖidó, amɔ̌ gbɔ̌ dó jǒ wɛ, é sixú sɔ han tɔn ǎ. Sinsɛn atɔn lɛ́ɛ e tɛ́ dó tannǔgbó wú lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖíe; e ɖo nǔɖé ɖó kpɔ́ kpó tannǔgbó kpó lɛ́ɛ ɖíe: Jwifu lɛ́ɛ sín sinsɛn, Klísu sinsɛn kpódó malɛnu lɛ́ɛ sín sinsɛn kpó. Mǐ sɔ́ malɛnu lɛ́ɛ sín sinsɛn ɔ́, sɛ́xwé yiyi yětɔn ɔ́, é ɖó kancícá ɖě kpódó nǔ e nyí tan bó ɖo xó yětɔn mɛ ɔ́ kpó ǎ. Tan ɔ́ tɛ nyí nǔgbó, tɛ nyí adingban ó. Sɛ́xwé yiyi yětɔn ɔ́, nǔ e wú wɛ è sɔ́ kplá ɔ́ wɛ nyí ɖagbe wiwa yětɔn kpó nyanya wiwa yětɔn kpó. Lo ɔ́, nú mǐ sɔ́ Jwifu lɛ́ɛ sín sinsɛn kpódó Klísu sinsɛn kpó ɔ́, yě tɛ́ dó tan wú kpaɖaɖa káká sɔ́yi, bɔ nú yě tɛ́nkpɔ́n lobo zin tan dɛ ɔ́, yě ná zin Mawuxó ɔ́ ɖésú dɛ. É wɛ zɔ́n bɔ mɛ e nyí kɛntɔ́ Mawuxó tɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě nɔ tɛ́ dó tan wú. Ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ ɖó ná tunwun ɖɔ lé nǔ énɛ́ ɔ́, dandan wɛ é ɖe, bɔ mǐ ɖó ná kplɔ́n, mǐ ɖó ná tunwun. Má nyí mɔ̌ ǎ, nú mǐ ma tunwun ǎ bónú mǐ wá yi jɛ yě jí bónú yě jɛ nǔ yětɔn lɛ́ɛ ɖɔ jí ɔ́, yě ná hɛn nǔ gblé dó wǔ nú mǐ, lobo ná ɖe mǐ sín ali ɖagbe ɔ́ jí; mǐ ná nɔ zogɔ́n bó ná ji wě. Mɛ gěgé gěgé tíin, bó nɔ́ mɔ ɖɔ lé é nyí ɖɔ è sí te, lobo jɛ hun jɛ dó Klísu sinsɛn ɔ́ jí jí ɔ́, énɛ́ ɔ́, è ɖo mɛɖée sɔ́ dó aga nú mɛ ɖě lɛ́ɛ wɛ. Mɛ énɛ́ lɛ́ɛ wɛ mǐ ná yí gbe ná ɖo nǔwiwa e jǎwe é mɛ, bó ná ɖɔ nú yě ɖɔ lé mǐ kún ka ɖo nǔ ɖě dó wá wɛ ó mɛ jí, nǔ e Mawuxówéma ɖɔ dó nǔ mɔ̌hunkɔtɔn jí lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖíe. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, bónú mi dó ɖo gbe ce se wɛ bó ɖo mimɔ mì wɛ kpódó yɛ̌yi kpó ɔ́, nɔ e Estelle Tibɔzohunsa, nǎwe gaga wiwi ɔ́, é wɛ ta yɛ lɛ́ɛ, lobo ɖe hayaví lɛ́ɛ sín mɛ, bɔ mi dó se gbe ce. Étɛ́ un ka ná lɛ́ ɖɔ din? Afin tayinu. Se dó mɔ gbɛ, mi nú mǎ nɔ kpɔ́ bó wa azɔ̌ éyɛ́, mi kplá mǐ dó. Wlán nǔ sɛ́ dó mǐ: 98 88 98 30.